Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkila' táan a k'amale'ex waye', níib óolal xan kila' táan a k'amiko'one'ex xan, níib óolal xan yóolal le je'elo', Tele Yucatán waye' yano'on ta wiknale'exe'. U jo'olpóopil u mola'ayil kaambesaj, secretario de Educación, Liborio Vidal Aguilar, táakpaj u xak'al bix yanil le kúuchilil tu'ux túun líik'sa'an tuláakal le nu'ukulilo' kun ts'aabil, kun t'oxbil ti'al u káajbale' u ja'abil xook ku náats'ala', le áanalte'obo', libros, tuláakal nu'ukul ichil le nu'ukbesajil u k'aaba' Impulso Escolar, ti'ob túun xan tuláakal u najilo'ob xook, educación indígena, educación especial, bey xan tuláakal tu'ux kun k'uchul. Táakpaj u yila bix yanik túun tu'ux líik'sa'an tuláakal le ba'axo'ob je'elo'obo', leti'e' túun xan ku k'ajóoltik, ku chíimpoltik le meyaj ku beetik le máaxo'ob táakpaja'ano'ob te'el uti'al u láaj much'o'ob le nu'ukulil chúuka'anila' ka páatak u káajal u túuxta'al ma' tu xáantal ti' najilo'ob xook. 21 túul máako'ob ku meyaj te'elo', yaan túun u bino'ob ti'al u t'o'oxolo'ob yáax leti'e' áanalte'obo', le libro ku ya'ala'alo', yaan túun xan u yantal ti' le paalalo' ti'al u bin u káajbal xook túun xan je'elo'. Tu kaajilo'ob túun way Jo'e', yaan túun xan 14 u p'éel le kúuchilo' u jaatsil u kúuchilo'ob najilo'ob xook, je'el bix ojéelta'anilo' yaan u t'o'oxol je'ex ja'ab man ja'ab le nu'ukulilo'ob túun xan je'ela'. Tuláakal le jejeláas xaak'alilo' ku beeta'al ti' jáal k'a'anabilo' yéetel xan tak ti' ka'an ku líik'il máako'ob, wa bix ma' máako'obi', ku líik'il nu'ukulilo'ob xik'nalil ti'al u yila'al bix túun yanil le jáal k'a'anabilo' yóolal le chak k'áak'náabo', marea roja, ti' yaan túun xan ku ye'esike' ti' yaan tu jáal k'a'anabil ichil San Crisanto tak túun Progreso, ti' u jaymubáa leti'e' yóok'ol ti' k'a'anabil le chak k'áak'náab ya'ala'alo'. Ba'ax le je'ela', ts'íin k'ok a'alik u ya'abkuntéenil, je'ex le xíiwo' yaan ich k'a'anabilo' ku jóok'olo', chéen ba'axe' láayli' beyo', chéen ba'axe' le je'ela' jach táaj mejentak, ma' tu chíikpajal u yilik máak, o'olal túune' ku chíikpajale' bey chak le k'áak'náabo', k'as k'as boox xan yaan tu'uxil. Le talamil je'elo', ja'ab man ja'ab ku chíikpajal, máanal 16 kilómetros u jaymil ubáa, ich túun táan u náats'tik tak ti' jáal k'a'anabilo' yaan naats' tu kaajilo'ob Ts'emul, Ixil, tak Progreso, tak túun Chicxulub Puerto. U mola'ayil toj óolal táan u beetik túun xaak'alilo' te'elo', San Crisanto, Telchac Puerto, San Benito yéetel Uaymitún, ti'al u yila'al bix yanil le k'áak'náabo'. Ku k'áata'al ti' máak ma' u yokol ich k'áak'náabil yéetel ma' u molik xan máak bin leti'e' kayo'ob ku chíikpajal ku pulik le k'áak'náabilo', tumen ma' ma'alob ti'al jaantbili'. U láak' ba'axil túun xan ichil u k'iimbesajil táankelemil, u mola'ayil Seguro Social ku ts'áak ojéeltbile' jejeláas túun péektsilo' ti'al u kanáantik u toj óolal máak, lela' je'ela' ti' u kúuchilo'ob u k'aaba' módulos Prevenimss je'el u páajtal u táakpajal máake'. Le Seguro Socialo' ku beetik le payalt'aan ti' táankelemo'oba' wa k'a'abéet ti'ob ka xak'alta'ak bix yaniko'ob ka xi'iko'ob te'elo', u ts'a'abal ti'ob vacuna, u nu'ukbesa'al ti'al u kanáantik u toj óolalo'ob. Tumen túun xan leti' máak unaj tu juun k'a'abéet u kanáantik ubáa, kun ts'o'oba' mi máak te' kúuchilo'ob Prevenimss te'el tu le u k'aaba' a'alik Prevenimss ti'al u kanáantiko'ob máak, ma' xaan wa yaan ku chíikpajal k'oja'anil ti'ob, tumen kex xlo'obayan wa táankelemo'obe' ma' xaan u chíikpajal ti'ob wa ba'ax k'oja'anil túun xani'. U láak' ba'axil túun, Víctor Zacarías Solís, u jo'olpóopil u múuch'kabil máaxo'ob chukik kay, Canainpesca, bey u k'aaba' le kúuchilil je'elo', ku ya'alike' kex túun bin leti'e' chuk kay ku beeta'al ti' le k'iino'oba' láayli' táan u béeytale', chéen ba'ale' le chak k'a'anabilo' ku k'aaba'tik marea roja ku taasik talamil ti'al u meyaj le chuk kayo'obo'. Ku ya'alik leti' yaan u talamile' tumen túun xan kex nu'uka'an u ya'alik u bin le meyajilo' k'a'abéet u kanáantik ubáa túun xan ti' le ba'al je'elo', tumen le kayo'ob xano' yaan u na'ato'ob, kan u yilo'ob tu náats' le ba'al je'el le chak k'a'anabilo' ku bin u náachtalo'ob leti'ob ti', ba'ale' yaan xan ku kíimili' ku p'áatal ichil ba'ax ku beetik le ku ya'ala'al ti' marea roja, chak k'a'anabilo', tumen túun míin jach ku ya'abtal ichil le ja' beyo' le ku p'áatal mina'an oxígeno ichil le k'a'anabo', le k'a'abéet ti' kayo'obo', o'olal le ku p'áatalo'ob ichile' ku kíimilo'ob, o'olal túune' ku náachtalo'ob ti'. Kex túun beyo' le je'elo' u náachtal xan le máako'ob tu paach leti'e' ba'alo'ob je'elo'oba', láayli' ku taasik u talamil beyilo', ku ya'alik xan táan u yúuchul le meyaj kex túun yóolal le chak k'a'anabil je'elo'. Uti'al le táankelem paalalo'ob, xlo'obayano'ob ichil 15 tak 29 ja'abo'obo', leti'obe' yaan u k'amiko'ob jump'éel áantajil ti'al kaambal u k'aaba' túun Becas Crea Más, leti'e' jaats paalalo'ob bey táankelem yéetel xlo'obayano'oba'. Jach k'a'abéet ti'ob tumen túun xan ku ye'esik jump'éel xaak'alil u beetmaj INEGI, ku ya'alike' leti'ob túun xane' tak buka'aj yanik túun u ja'abil máak 29 ja'abo'ob ti', bey u chíikpajal ti' buka'aj jach ya'abil máako'obo' k'a'abéet u kaambalo'ob ti'al túun xan u meyajo'ob uti'al u taasik jump'éel ba'al ma'alob ichil u kuxtalo'ob. Tuláakal táankelem, xlo'obayan k'a'abéet kaambal ti'obo', wa tu ts'a'abal le áantajil ku béeytala' buka'aj túun ma'alobil xan ti' le ba'al je'elo', o'olal túun k a'alik le ba'al je'el k'a'abéet u kanáantiko'ob máak, k'a'abéet u kaambal máak, táankelem, xlo'obayan. Chéen le ba'al in tsikbatte'ex walkila', je'ex suukile' yaan k pa'atike'ex waye' tu láak' k'iin waye', tu'uxi', waye' tu chíikulil Tele Yucatán.